Мендвт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд көдлҗәхнь Ярҗин Светлана. Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиков Әрәсәд үүлдҗәх Шри-Ланка Демократическ Социалистическ Республикин онц бөгәд күцц эрктә элч Джанита Лиананген үрврәр элчнрт одв. Урднь Шри-Ланкан элч Хальмгур ирсмн. Һаха сарла элч күндтә гиичин тоод Элст нерәдлһтә дөрвдгч экономикин форумд орлцсмн. Харһлтд 2024-гч җил күцәх хамцу үүлдврин тускар келгдсмн. Лиананге зерг цуг халхар, тер дунд хулд-гүүлһнә, экономикин болн сойлын туст, эд-таврин, деед сурһулин халхар, Шри-Ланкан хойр ик сурһулин инженерн-технологическ, эмчин, дәкәд болхла зәңглһнә технологияр үүлдвр давулх гиҗ Хасиков хувалцв. Дәкәд болхла ах-дүүһин хәрлцә тогтаҗ, Элст болн Шри-Ланкин нег балһснла тогтах сурврар бооца тогтагдв. Зерг элч мана президент Владимир Владимирович Путина 2024-гч җилиг өрк-бүлин җил гиҗ зарлсн седвәриг дөңнв. Шар шаҗнд өрк-бүлин авг-бәрц, оюни чинр ул болна гиҗ тоолгдна. Тиигәд эврән өрк-бүлин институт дөңнлһнә керг-үүлдврмүдт орлцхан медүлв гиҗ Хасиков темдглв. Дәкәд болхла эн харһлтын йовудт таңһчин һардачд 2024-гч җил Шри-Ланка орн-нутгт давх буддийск форумд орлцх үрвр кегдв. 2025-гч җил таңһчд нарт делкән шар шаҗна удрдгчнрин саммит давулгдхмн гиҗ темдглх кергтә. Региона толһач ПАО «Газпром» департаментин ахлач, правления ахлачин дарук Виталий Маркеловла болн ООО «Газпром межрегионгаз» генеральный директор Сергей Густовла харһв. Эдн газификацин сурврмудар, газ эдлҗәх улсин платежн үүлдврин, котельн газар түләлһнә, дәкәд болхла тарифин, газар тетклһнә болн гермүдт газ күцц орулһна тускар күүндв. ПАО «Газпромла» хамдан Хальмгт 2021-гч – 2025-гч җилмүдт газар тетклһнә болн газификац давулһна зура күцәлһнә көдлмшин тускар күүндвр давв. Энүгәр таңһчин хойр йисн әмтн бәәдг селәдүр сетевой газ өгхин төлә газов инфраструктурин тосхлт күләгдҗәнә. Догазификацин зура сән кевәр давулҗана гиҗ Хасиков зәңглҗ, эндр өдр күс-дундур миңһн эрлһс орв гиҗ немв. Энүнәс 1384 бооца әмтнлә тогтагдв. Эднәс 1138 шахунь күцәгдв гиҗ келҗ болҗана. Газин сурулҗн мөңгн угаһар герин меҗә күртл татгдв. Льготн янзар иргнмүдт гертән газ орулҗ һарһсн мөңгнә һаруһин хүв даах 100 миңһн арслң мөңгн йилһгдхмн. Ода «Газпром газораспределение Элиста» ик промышленн предприятьмүдиг газар тетклһнә мөңгнә тариф тогталһна көдлмш давулҗана. Иим бооцас Хальмгин цуг газар теткҗәх предприятьмүдлә бооца тогтах арһ өгчәнә гиҗ Бату Хасиков товчлв. Эн җил «Эрдм-сурһуль» келн-улсин төсвәр Молодёжный микрорайонд 600 сурһульчнр багтх школын тосхлт эклв. Эн объект капитальн тосхлтын реестрт орв. Энүнә туст тосхлтын региона государственн шалһлт давулгдҗана. Эн школ эн цага цуг түүмрәс болн терроризмас саглһна әәмшг уга бәәдллә ирлцх зөвтә. Учреждениг шин гисн оборудованяр теткх гиҗ зуралгдҗана. Эн бәәдл бичкдүдт сурһулин зураг өөдән чинртәһәр дасхд нөкд болхмн. Өдгә цагт 87 көдләчнр болн 19 тоо техник көдлҗәнә. Көдлмш зураһар давулгдҗана. Тосхлтын талвң хашалгдв, харулын пост бәәнә, электрогерл орулгдв, һурвн арматурн цех тосхгдв. Свай 100 процент хатхгдв. Видеохәләврин камермуд углгдв, дәкәд болхла тосхлтур ордг хаалһ кегдв. Эн объектур тасл уга тосхлтын материалмуд зөөгдҗәнә. Тосхлтыг цаглань чиләҗ, 2024-гч җилин һаха сарин 1 шинлә школ секх гиҗ зуралгдҗана. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Элст балһснд байрин хургар Багшин болн сумһлачин җил төгсв. Энүнд давҗах җилин аш диглгдв болн багшар көдлҗәх ветеранмудыг йөрәв. Күндтә цолмуд, темдгин ачлврмуд, һашгуд, ханлтс болн кеҗәх көдлмш үнлҗ, кесг җил багшар көдлҗ йовх ветеранмудт керг-үүлдврин йовудт эн тоотс бәрүлҗ өггдв. Премьер-министр Гиляна Босхомджиева 36 багшнрт «Хальмг Таңһчин ачта багш» күндтә нерин темдгүд бәрүлҗ өгв. Дәкәд болхла йөрәлин видео янзар орн-нутгин эрдм-сурһулин министр Сергей Кравцов хальмг багшнрт йөрәлән нерәдв. Россельхознадзорин залтын урһмлын болн урһмл модна экин карантина бүртклһнә болн шалһлтын әңгин эрдмчнр шин җилин моддын шалһлт давулв. Шин җилин 500 модд мана хотл балһснур Ульяновск областин Николаевск районас ирв. Авч ирсн модд хәләхләрн Россельхознадзорин көдләчнр карантина сертификатмудт ик оньг тусхана. Ода региона Госавтоинспекцин оперативн зәңгин тускар. Давсн долан хонгин эргцд таңһчин хаалһар 12 аюлта йовдл учрв. Энүнд нег күн әмнәсн хаһцв, 12 күн олн зүсн шав авв. Хаалһсин җисә бүртксн кемд автокөлгиг согтуһар залҗ йовсн 20 җолачнр бәргдв. Эдн дунд урднь автокөлг залх зөвән геесн хойр иргнмүд харһв. Автоматическ видео болн зургар авсн зәңгәр таңһчд Госавтоинспекцин көдләчнр административн халхар зөв эвдсн 2365 шиидвр батлгдв. Свердловск областин Верхняя Пышма балһснд бүс бәрлдәнә бөкәр нарт делкән кубкин марһан давв. Энүнд Хальмг Таңһчин мөртә болн үндсни спортын РСШОР сурһульчнр орлцв. Марһанд нарт делкән 25 орн-нутгудас 100 һар спортсменмүд орлцхар ирв. Энүнә ашар мана бөкч Санҗ Каруев 90–100 килтә спортсменмүд дунд классическ янзар диилвәч болв. Леонид Савхаев һурвдгч орм 62 кил күрәд уга спортсменмүд дунд классическ янз бәрв. Санҗ Каруев Узбекистана болн Хасг орн-нутга бөкчнрлә сөрлдв. Дөрлдәнә ашт Әрәсән зун спортсменмүд марһлдв. Татарстан Республикин бәәрн күн, Әрәсән хамцу командин хойрдгч тойгта бөкч 90 кил чиңнүрин янзт хальмг бөкчд шүүгдв. Бар сарин 20-лә Элстд давх «Җамба тайш» бөк сөрлдәнә фестивальд Санҗ Каруев орлцхмн. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.